یاد ئایەنیگە، وەی عەیدیگە جەمەو عەید رەلە کەێد وەرجە ناوەگانە لە پێاوبین عیسای مەسیح. لە بەغداوە ئەرا موسل، لە عەنکاوە ئەرا بەسرە، ساعەگانێگانە هن کەنیسەگانە گشتیانە دەنگ دادە، وە لە جادەگانە پڕیانە خوەشیە، وەی خوەشەویستە مینێد لەبێنە گشت مەردمێل خوەمان. لەی عەیدە مەسیحی خوەشی کەد و موسلم موبارەکی کەد و گشتمان ئویشیمن، عراق یەک ماڵە، هەرچە ئایەنەگانە جیواز کردن. پیاوبینی مەسیح بەس یادی نییە، خوەی پەیامی و ئاشتی و خوەشەویست بەخشین. ئمڕوو عراق محتاجە فرەتر لە گشت وەختی. لە جەی پێغەمبەرەگان ئویشیمن وە یەک دەنگ پیاوبینی شادمانی وە لە عراق جەمەو بوین.